Raithuboga kadampao Rapiu tu dijiu thonkiu-e. Haichiujiu thainai haibo Good Friday nai Rapiu cham haichiujiu share thiu leng jengsu, pabang piu tudi haibo pawan pikhai kabi jengsu raiboga Rapiu tu dijiu thonkiu-e, khatdi nkingjiu kabambo khamthiu rigadi Tingwang niu thoidam lu taobo mai pithiu khai sune chiubo malumjiu bamme. Haichiujiu aniuniu tad kamibo wan gasu haibo Good Friday haise aniuniu manit wang mine. Khatdi aniuniu thainai manitjiu bamme. Haichiujiu aniuniu maningtao lan rabo khatsiniu Good Friday ra aniuniu kengjiu manit wang mine. Chiudi aniu Rapiu khuga gutsanbo Good Friday thiujiu bamma. Rapiu niu nangleng aleng jeng gasu saikhai kamibo, nangleng jeng, nangleng aleng jeng gasu chariu khengkhai kamibo, watse silujiu aliu haisedi Rapiu gu pachang palingbo, Rapiu nahpui nahpiu se aniu thiujiu bamma chiubose aniu thaineng thiuban gadi haibo Good Friday nai haise chiujiu aniu maningtao sanlan raleng pageng bamme chiubo haichiujiu dinkhai lani-e. Chiujiu Arapiu Jesu Khrista niu aniu leng jeng gasu magenthiu chariu khai kamibo maksai saikhai rabo lamga haise aniuniu Isaiah phaimiu kakung haisiniu tingkum 700 masuangga dinkhai kamibo aniuniu chiujiu Isaiah gu ariak khangga aniuniu phuisai ngaolune. Isaiah 53 gu chiujiu 8-9 ga aniuniu phuisai, patu si kam masakhai mibo-e, chiudi paniu sisi manonjiu khengkhai mibo-e. Paniu ladkeng khatnadi dinpad makge, patu si minlujiu kamshat mira ladjan thiulujiu jutad mide, pakhuga degu pad ralo chiubo mai khatnadi, mai khatniudi manang khai makge chiujiu haiga raokhaijiu bamme. Haichiujiu tuhoira Isaiah phaimiu kakung niu dinkhai kamibo ladbam haise Jesu Khrista gu ringtingga wangtang kamibo aniuniu chiujiu ngaolune. John padum 19 gu chalairiang 16 gasu, haichiujiu 27 katangbo aniuniu phuisai, Jesu Khrista tu Pilate hainiu haichiujiu tuhoira ju masengsat raleng jengsu chamtan pibo tingga patu haise chiujiu Golgotha lungga haichiujiu patu majang tad kamibo khatdi sibo singpaiga masengkhai kamibo haichiujiu aniuniu ngaolune. Haibo aniuniu haibo lamga phuibo tingga, kingbo tingga chiujiu malapa sijiu aniu king-e. Chiudi aniuniu phuimuijiu tad kami wan gu history tu phui-e sai, maksai Rome mai gu haibo crucifixion gu raha tu phui-e sai, Jesu Khrista masuangdi chamai kengga tu crucify thiu mibo-e Rome mainiu. Chiudi paniura paniu mao kabam jengsu crucify thiubo-e. Haichiujiu crucify thiu rabo mai maksai sibo Calvary cross ga kamshat rabo mai tu hai, paniu tu hai kamshat milo chiujiu chamtan pi-e sai, sibo lungga tadra haise mai tad mak-e chiu-e. Kasiamara mara kasin bam talakge, kasiamara I tad rao-e tad lakge chiujiu kap bam talakge. Chiudi paniu tu haise Rome mai riphen khang madai haisiniu magui lujiu paniu tu haise forcefully jutad tadle chiu-e. Chiudi Jesu Khrista khugura tamsinjiu aniuniu ngaolune. Jesu Khrista, Isaiah gu ladbam ga dinkhai mi kumjiu paniu sisi manonjiu khengkhai mibo-e. Paniu ladkeng khatnadi dinpad makge chiu-e. Jesu Khrista haira ladkeng khatdi dinpad mi makge, I tad rao-e chiudi makge. Chiudi Jesu Khrista tu manonjiu Jesu Khrista siniu nangleng aleng jengsu, nangniu Iniu daobuibo nuan jengsu paniu haichiujiu paniu sibo Calvary cross ga manonjiu, sibo cross tu phunglujiu, singpai tu phunglujiu tadpad kamibo khatdi patu sibo Calvary cross ga gensat kamibo se aniuniu ngaojiu bamme. Haichiujiu aniuniu kasia Rome maidung gu raha kasia tu phuibo tingga, history tu kasia phuibo tingga, Rome maidung di kamjiu kasa maidungtu, criminal dungtu di kamjiu ju masengsatbo niulo sai, palam kasia di maidung ga sise rejiu sai chiu-e, magenthiujiu saibo, mai maning kamlajiu kasaibo, rejiu saibo, sainung makbo. Khatdi kai mai kam mangambo sajaibo haise paniu phaini gua padlujiu chiujiu ju masenglujiu kamshatbo. Khatdi mainiu phuichiajiu phuibo, o, haina piu sira haibo ngam kam kam-e, hai kasabo ngam kam jengsu ju masengbo chiuse mainiu sisiabo, maidung siniu phuibo. Chiujiu haibo ju maseng mangam kambo, ngam kam haise paniu siniu wadaodi sibo criminal ngam kam, kasabo ngam kam se kamlan mara leng jeng gasu chiujiu ju maseng-e chiu-e. Haichiujiu Jesu haisi tudi sibo Calvary cross ga ju masengsat khaijiu bamme. Chiudi Arapiu Jesu Khrista haisira wadaodi sibo kasabo ngam kam si kam mi makge. Arapiu Jesu Khrista niu wadaodi nuan tien mi makge chiu-e. Aniuniu 1 Peter padum 2 gu 22 ga phuisai, para nuan wadi tienkhai makge, khatdi pamun gasu aratbo cham dinbo maidi chiu makge. Maksai aniuniu Isaiah 53 gu verse 9, 1 Peter padum 1 gu chalairiang 18-19, 2 Corinthian padum 5 gu chalairiang 21 chiujiu haibo ladkengdung gadi aniuniu phui-e sai, Jesu Khrista ra wadaodi nuan tien makge chiubo-e. Chiudi nang iniu nuan ten kamibo jengsu, nang iniu sibo kam ngambo si nang daowibo-e, i daowibo-e. Nang i aliu haisira rejiu saiwibo-e, chiudi Jesu Khrista haisiniu aliuniu daorabo sibo sajai haise Calvary Cross ga aniu leng jengsu sibo chariu si khengkhai mi-e chiubo di aniu sisan raleng pageng bamme. Aliuniu haichiujiu kawangbo chamriat gadi aniuniu kasia phuilan sai, phaimiu kakung haisiniu mai mao kuak kuak raleng jengsu haichiujiu paniu de kam ralo sai, aniuniu Leviticus padum 4 gu chalariang 21 ga aniuniu haichiujiu phuiminjiu phui-e sai, aga chiujiu raokhai bamme. Sichiujiu paniu matomchi situ riziki lenlam si ponpad lujiu rurabo-e, paniu panuan donniu padbo matomchi tu kumjiu rurabo-e, haise nammai gu nuan luthon ra katpadbo ngamkamme. Chiujiu nuan luthon leng jengsu katpadbo ngamkam haise, chiujiu khaoring khat haisitu namdi lenlam puipad lujiu, chiujiu rubo ngamkam kambo aniuniu chiujiu ngao-e. Sibo ngamkam haise Jesu Khrista gu ringtingga fulfill thiu kamibo aniuniu chiujiu ngaojiu bamme. Jesu Khrista gu ringtingga wangtang khai kamibo, Jesu Khrista pajam para kahabo, Rapiu, Napiu, perfect Rapiu, Napiu haise tadi haichiujiu kamkhai kamibo, fulfill thiu kamibo si Hebrew mai, Ibri mai padum 13 gu chalariang 12 phui-e sai, haichiujiu aniuniu ngao lune. Sisi kumjiu Jesu niudi pazainiu maidungtu nuan gasu, aliu nuan gasu khiu masan lura namdi lenlam saikhai mide. Chiusai aliu Rapiu khuga namdi lenlam juntad chukhai khatdi pagu mangambo damsi lung macham khe chiujiu raokhaijiu bamme. Haichiujiu Jesu Khrista haisiniu nuan luthonbo ngamkam haise, manuanjiu paniu nang nuan anuan luthon raleng jengsu, kadihpiri nuan luthon raleng jengsu papum siak haise Calvary Cross ga saikhai kamibo-e chiubo si aniu sisan lujiu Rapiu khuga khatdi pampui jon sanjiu tad raleng kamkhe chiubo di i dinsan khaila ni-e. Haichiujiu thainai ra aniuniu haibo Good Friday nai para thiujiu makhiam macham rabo lad bamme sai, Jesu Khrista niu dinkhai kamibo chaladkeng chania, cross ga pa chariu magenthiubo khengjiu bam wan-ga paniu kanam thubo chaladkeng chania dinpad kamibo, senpad kamibo ladkeng chania haise aniu makhiam machamne. Haichiujiu sibo ladkeng haise delo, khatdi sibo ladkeng haisiniu aniu leng jengsu de kati khailo chiubo aniuniu silujiu, papamga jon sanjiu pachangbo, panahpui panahpiu thiujiu aniu Tingwang khuga kamajibo nahpui nahpiu thiujiu lungsan lan raleng karam khe chiubo di dinkhai ni-e. Haichiujiu aniu haibo ladkeng haise khat khat thiujiu makhiam machamne. Haichiujiu aniu silujiu wangkim wan-ga ra Rapiu khuga aniu gutsan lujiu kalungbo, kikhundung gutsatjiu kalungbo nahpui nahpiu dangniu thiusan lubo-e chiubo di i dinkhai la ni-e. Sai raithubo, Jesu Khrista niu Calvary Cross ga kabam lun dinpad kamibo ladbam raithubo ga-e sai, Luke padum 23 gu chalariang 34. Jesu niu din-e, Apiu yo, paliutu kuak khailo. Palamra paliuniu kambambo si paliuniu sitang makjiu-e, chiubo lamga niu na haichiujiu phui machamne. Haibo ladkeng tu niu na kenminjiu kenne sai aliuniu haigasu Jesu Khrista gu lungsiat, Rapiu niu chamaina niu tu kungbo gu lungsiat tu niu na haichiujiu ngaolu-e. Aliu maning khe, aniu mai khat kumbo aniu na chariubo ga dao wan-ga, magenthiubo ga wan-ga, maksai wajiukha problem wang wan-ga aniu saotu ku sai, Rapiu atu kuak khailo chiubo aniu akikhun leng ronna, aleng ronna ai maningbo-e. Chiudi Jesu Khrista sira magenthiubo si malan thiu makbo, maning kamlabo, mathad si pa mathadbo wan-ga di Jesu Khrista siniu chamaina dung khuga wangkinbo Tingwang gu ladjan haisitu ngao kalubo jengsu Tingwang khuga paniu paniu mao khengjiu bamme. Rapiu tu chamaina khuga Tingwang gu ladjan wangrabo su, Tingwang ladjan wangrabo gasu pijiu piduak khaira leng jengsu Rapiu haisiniu papiu khu khengjiu bamme. Rapiu, paniu mao haichiu kuak khailo, palamra paniu niu kambambo si paniu niu sitang makjiu-e chiubo si aniu niu ngaolu-e. Aniu niu John padum 3 gu chalariang 16 ga Tingwang niu kadihpiri haichiu ajiu haijiukha lungsai chiubo si thaineng practical life ga Tingwang haisiniu magenthiu kachariu wan-ga di Tingwang haisiniu pachang palingjiu thaineng maidung mao kuak khaira leng jengsu khengjiu kabam si aniu na chiujiu ngaojiu bamme. Aniu niu Kolosi padum 2 gu chalariang haichiujiu 13 ga niu na haichiujiu 13 gu B part ga phui sai, Khrista pen gasu Tingwang niu aliu nuan kuak khailujiu karingbo ga juwang khai mide chiu-e. Jesu Khrista haisiniu aniu leng jengsu paniu nuan kuak khaira leng jengsu khengbo jengsu thainai ra nang i haisi di juringbo daolu mide chiubo si Rapiu ladkeng dinjiu bamme. Haichiujiu Paniu aniu leng jengsu kuak khaibo kheng khai mide. Si nang iniu sibo kuak khaibo haise nang iniu pachang palingjiu manuan tu receive thiu sai, nang atu haisi di pagu magenthaksiniu, khatdi paniu chariu khai kamibo sibo chariu jengsu nang aniu mao haisi di kuak khaijiu bamme chiubo si i dinkhai lani-e. Haichiujiu Tingwang niu, Tingwang gu lungwat haisira pamun ronna makge, chiudi changam kamga lenkhai kamibo si aniu na chiujiu haibo Luke padum 23 gu chalairang 34 gasu di aniu ngaojiu bamme. Haichiujiu aniu chamaina haisira chamun gara din niu aniu changam kemeng kam makge, i nangtu lungsai, maksai i nangtu nkha khai ni-e, maksai haichiu kam khai ni chiudi aniu chamun gara wajiu kha din niu chiudi aniu practical ngam kam ngam makge. Chiudi Jesu Khrista haisira pamun niu paniu kadihpiri da haichiu ga lungsai chiubo si thainara pangam kam thiujiu paniu haichiujiu Calvary cross ga chariu magenthiu ban gadi chamaina leng jengsu nuan kheng khai kamibo si aniu na haichiujiu ngao rane. Sibo jengsu haibo word tu silujiu nang i di Tingwang npuiga jonsanbo nahpui nahpiu haise thiulo khe chiubo di i dinkhai lani-e. Haichiujiu aniu niu paniabo ladbam ga phuilan nisai, Jesu Khrista cross gasu dinpai kamibo pania ladbam phuisai, Luke padum 23 gu chalairang 43. Jesu niu pakhuga dinne, Iniu nakhuga ladriat thiukhaibo-e, chiubora thaineng gasu nangniu atu paradise ga malong bam ncham mirabo-e. Haichiujiu aniu niu haibo ladkeng tu phuiminjiu phui-e sai, aniu niu church history ga aniu niu chiujiu phui-e sai, haichiujiu paben majat lam kabam mapiu chiu-e. Paben majat lam kabam mapiu haisiniu Jesu tu dinbo. Jesu tu paniu dinne, Jesu yo, Jesu yo, nagu chawang bamga wangbo naise atu di maningtao khailo chiu-e. Chiudi paben mawi lad kabam mapiu sira chaliangjiu dinbo, Nang Messiah sai, natu di ranlo, anai tu di ranlo chiu dinne. Chiudi haiga Jesu Khrista khuga haibo paben majat lad kabambo kangga thiupiu haisiniu, kasabo ngam kam mapiu haisiniu, manuan kiujiu Tingwang khuga khengkhai kamibo, manuan kiu wan tingga Jesu Khrista niu haibo ladkeng dinne, Iniu nakhuga ladriat thiukhaibo-e, chiubora thaineng gasu nangniu atu paradise ga malong bam ncham mirabo-e chiu-e. Haichiujiu haibo ladkeng niu phuibo tingga thainai kangga thiubo piu haisira, kasabo ngam mapiu haisira paniu Christian gu teaching di dao mak bam ta lakge. Maksai paniu kawi ngam khatdi kamlu makge, baptism kamlu makge, maksai wadi kamlu makge, chiudi paniu sibo singchaiga malum khai kami wan-ga, kamajibo malum khai kami wan-ga Jesu Khrista niu nang haise paradise ga nai malong bamne chiubo si Jesu Khrista dinkhai kamibo. Sikumjiu Tingwang gu ladkeng Tita padum 3 gu chalairang 5 gu phuisai, haise aliuniu kawi kambo jengniu makge, chiudi pagu masanbo hiupuina niu kam masan khaibo khatdi kasan ringting, kasanbo ringting pikhaijiu paniu aliutu rankhai bide. Aniuniu kawi kambo jengniu makge. Aniuniu Tingwang khuga kawi jeng kamjiu aniuniu kheng thiu matanbo jengsu makge, maksai fasting thiubo jengsu makge, maksai aniuniu kam matanbo jengsu makge. Chiudi Jesu Khrista niu pagu lungsiat peng gasu nangtu atu thainai karingbo ringting haise pikhai bide. Patu kam malummai hi nangtu, patu pachang palingbo malumbo bammai hi nangtu haise Tingwang haisiniu freely mathajiu tingtheng karingbo ringting haise pikhai bide. Haichiu nang i di thaineng kangga thiupiu, paben mui lad kabam piu haisiniu chaliangbo. Jesu Khrista gu lungsiat tu simakniu chaliangjiu dinbo. Nangtu di ranlo, aniutu di ranlo chiu-e. Chiudi majat lad kabambo kangga thiupiu sira dinne, Jesu yo, nagu chawang bamga wangbo naise atu maningtao khailo. Khatdi paniu even pakapiu di kasanne, aniura daowijiu daowi haibo sajaira. Chiudi haibo Jesu Khrista haisira daowi makbo-e, para kawi bam makbo-e chiubo si pakapiu di paniu rukhaijiu bambo niu ngaojiu ma. Sikumjiu nang i di thaineng kawi tien tien lujiu nang i wadaodi tingtheng karingbo si daolu lakge. Chiudi nang iniu Tingwang khuga pachang palingjiu malum lujiu nang i lung-e sai, Jesu Khrista niu aliuleng kadin khaibo masing piubo tinggen di gasi nang i di padam lu machammai thiu lubo-e. Hainiu dinlam madingga nang i rao aga chiubo kumjiu saisura makga Tingwang khuga lungli gapti side chiubo di maning mira di kengjiu bamme. Sibo jengsu sichiu maning mi ma raleng jengsu nang i haise Tingwang niu only patu malum maron makge. Chiudi nang i hai pawan machang Tingwang lengsu lungkhai lujiu, pawan machang Tingwang gu lungsiat tu sai, aniuleng jengsu kamkhai ma Tingwang wad tu siujiu, nai machang nang i di lungkhai lujiu, pachang palingjiu aniu haise tinggen lam kaden kha bambo tathon lutao maise Tingwang niu thiubo mai haise Tingwang niu pithiu khai nijiu bamme. Nang i haise pazan leng jengsu tinggen wang maron makge. Chiudi nang i haise nai naijiu Tingwang khuga aniu masuang jonjiu lunglujiu, Tingwang lungsiat tu silujiu, kawibo npui ga tadlujiu, khatdi tinggen di wang manai, oh, kam madao de chiubo pui si, chiubo piu si thiu raleng jengsu nang i tuhoi gasu malumbo nai macham Tingwang leng jengsu lungkhaibo nahpui nahpiu haise aniu thiusan raleng pageng bamme chiubo si di dinkhai lani-e. Haichiujiu aniuniu pasumboga phuibo tingga, Jesu Khrista niu pasumbo ladbam dinkhai kamibo cross gasu, Jesu niu papui nai paniu kungbo khommai siniu chapbambo ngaolujiu, paniu papui khuga dinne, Phuilo, pasi nanahpiu si-e. Khatdi paniu khommaipiu khuga si dinne, Phuilo, pasi napui si-e, chiu-e. Haichiujiu aniu niu haigasu ngaolubo khat sira, Jesu Khrista haisiniu papiu mainiu kasi kadin madem makum sara, Jesu Khrista gu papiu haise sai maji kamibo jengsu tuhoira responsibilities, kikhun gu phuirabo, kikhun tu kamrabo ngamkam haise Jesu Khrista niu paripsi phungjiu bambo-e. Chiudi tuhoira pa tingthubo piu, maksai pa haise kikhun ga tuhoira, Calvary cross ga pa sai marabo jengsu papui lung manang bam talakge. Paniu papui lung haise manang bam talakge, tuhoira kikhun phuirabo khaora hamainiu tuhoira dechiu ralo chiubo si papui haise palung manang bam haise ngao kalubo jengsu, Jesu Khrista haisiniu pagu responsibilities haitu paniu mangai mi makge. Haichiujiu paniu haibo khommaipiu, haichiujiu haibo John haisitu, maksai kasiam dinne pa hai John tu haise pasai rapiu tu paniu dinne, Phuilo, haise napui-e. Papui tadi, paniu papui Mary tu dinne, haise nanahpiu-e. Haichiujiu naniu khatna khattu phuilo, khatna khattu nkhalo, khatna khattu kung lungsajiu lunglo chiubo si responsibilities haise paniu tu kati khai lane. Paniu cross ga magenthiu kachariubo wan-ga di, pagu responsibilities, paniu kamrabo ngamkam haise wadaodi mangai mi makge chiubo si aniu haibo bam gasu ngaolu-e. Aniura magenthiu kachariubo wan wangbo tingga, maksai kalak kanang wangbo tingga, aniu kikhun tu mangai mi-e. Maksai aniu niu kamrabo ngamkam haitu mangai lujiu, kam marabo ngamkam aniu kamjiu kabambo di kengjiu bam. Chiudi Jesu Khrista gu ringting gasu aniu niu kati lurabo khat sira, aniu magenthiu kachariubo wan-ga di, maksai kalak kanang wan-ga di, aniu gu responsibilities, aniu niu kamrabo ngamkamdung, kikhun ga kamrabo ngamkamdung, maksai Tingwang niu pirabo ngamkamdung, maksai aniu niu tienrabo ngamkamdung haise aniu mangai mi makjiu kam raleng, khatdi situ kam tingthui raleng pageng bamme chiubo di aniu niu silubo-e. Jesu Khrista haise chariujiu bambo-e, magenthiujiu bambo-e, kheng ngamlakjiu bambo-e, chiudi paniu wang kimbo ngamkam leng jengsu pui si prepare thiukhai kajabo si aniu niu ngao-e. Paniu papui tu dinne, manang mi mane, sibo nah tu dinne, nangdi napui tu take care thiulo, khatna khattu kungjiu lungsajiu lunglo chiubo lamga aniu niu chiujiu haigasu ngaoleng. Sibo jengsu nang idi, nang gu agu responsibilities, nang gu agu tienrabo tiendon haise magenthiu kachariubo wan-ga di, nang i wadaodi mangai mi makjiu tien raleng pageng bamme chiubo Jesu Khrista gu ringting gasu aniu niu kadibo khat tiendon katisanbo-e. Sainiu tuhoira pamadaibo ladkeng tu phuilan nisai, Mark padum 15 gu chariu 34 ga chiu raokhai bamme. Wangchak 3 kiuboga Jesu niu pakhuan tanjiu sen padle, Eloi, Eloi, lama sabakthani? Sibo rambara, Arawang yo, Arawang yo, dekamjiu nang atu phut mijiulo? chiu-e. Arapiu Jesu Khrista niu dekamjiu haibo ladbam si dinpad milo sai, Arapiu ra kamasanbo Rawang-e. Para wadaodi nuan tingkamakbo Rapiu si-e. Haichiujiu para wadaodi nuan tingkamakbo kamasanbo Rawangbo-e. Khatdi Tingwang pakhuga bambo-e. Chiudi chamaina aniu niu nuan tingkhai kamibo ngamkamdung, chamaina aniu niu Adam mana Eve niu nuan ga kaokhai kami wan gasu thaineng, chamaina aniu niu tin kabambo nuan leng jeng gasu paniu Calvary cross ga, sibo singsai gase paniu saikhai kamibo, sibo singsai gase nanuan anuan tu phung kamibo jeng gasu tuhoira Rapiu haise panahpiu tu phut ra tamine. Palamra Habakuk padum 1 gu chariu 13 dane, kasabo situ phuira namik sira masan chang masanne, nangra kamao kammai lamchap makge. Haichiujiu tuhoira aniu gu nuan hinang si Jesu Khrista gu pumga tuhoira nuan si wang kamibo jeng gasu tuhoira papiu nai panah haise bamcham lula mane. Palamra tuhoira nuan si papum genga Jesu Khrista pemga aniu pum, aniu khamathiu gu nuan haise paniu phung kalu jeng gasu tuhoira papiu haise patu phut kamibo aniu niu ngaolune. Haichiujiu paniabo Corinthian padum 5 gu chariu 21 ga phuisai, Khrista sira nuan phung makge. Chiudi aliu jengniu patu Tingwang niu aliu nuan pi phungkhai mide. Aliu nuan si papum ga phungkhai mide. Sichiujiu aliu di Tingwang gu tacheng matipbo si papen gasu lutao lura leng-e. Haichiujiu aniu niu tacheng matipbo lutao lura leng jeng gasu thaineng paniu nuan si phung kamibo jeng gasu tuhoira papiu haisiniu patu phut khai kamibo si aniu niu ngaojiu bamme. Haisiniu aniu haibo ladbam gasu aniu niu kati lurabo khat sila delo sai, nanuan anuan leng jeng gasu Jesu Khrista niu malan thiu makbo chariu si chariu khai kamibo, even papiu niudi patu phut kamibo si paramba delo sai, namao amao kaokhai leng jeng gasu nangniu iniu daowibo sazaise paniu phungjiu pagu masanbo ringting haise naleng aleng pikhai kamibo jeng gasu-e chiubo di dinkhai lani-e. Sibo jeng gasu Jesu Khrista gu word se, Jesu Khrista niu amaose, namaose, iniu phungwibo nuan se paniu phungkhai kamibo-e chiubo aniu si masan lanlujiu, pachang palingjiu aniu di sibo kamasanbo lunlungga, kawibo lunlungga, Tingwang niu masenbo lunlungga aniu di kalungmai thiulu khe chiubo di I haichiujiu dinkhai lani-e. Haichiujiu aniu niu tuhoira pamangiubo ladbam ga phui-e sai, John padum 19 gu chariu 28 ga haichiujiu raokhai bamme. Tuhoira wahinang machang kam mide chiubo Jesu niu silujiu masanbo ariak ga raokhai bambo si wangtang raleng paniu dinne, I chari-e. Haichiujiu haibo ladbam haise aniu niu Kaguangbo chamret maksai, David niu raokhai kamibo ladbam Psalm padum 22 gu, tathoi lui padum 22 gu chariu rang 15 ga phui-e sai, akhu si taniang kumjiu sangkhiu mide, khatdi ali si ahakga topman mide chiu dinne. Haiga David niu Jesu Khrista niu, haichiujiu Jesu Khrista niu phungrabo sibo chari se, Jesu Khrista niu chari-e chiubo dinrabo ladbam haise David niu already prophesied thiu kamibo aniu niu haichiujiu ngaojiu bamme. Haichiujiu Iniu haibo ladbam gasu dinkhai nibora, Billy Graham niu chalad keng khat dinkhai kamibo khat bamme. Chamaina tu kadihpiriga Tingwang niu langwang matingga, ai lungchun ga kamarong makha bamme chiu-e. Sibo kamarongbo bamga haise maidung niu sibo kamarong bamtu kamphui raleng jengsu drug ga tadle chiu-e. Kasia maniu sex ga, kasia maniu tazan ga, kasia maniu tasen chalan kamai raleng. Maksai tamtam ngamkam kamdi sibo kamarong bam haise kamphui ngam lai chiu-e. Sibo jengsu pazan katad maidung suicide kamjiu saibo, pazan katad maidung drug thiujiu saibo wachiu kha bamme. Sijiu sibo chamaina niu charijiu bamme. Sibo charibo se hiupuina gu chari-e, mipum gu chari makge. Hiupuina gu chari se mipum gu chari suang kungdiang-e. Haisibo jengsu hiupuina gu chari tu pikim raleng jengsu Rapiu Jesu Khrista niu haibo bamga paniu Calvary Cross ga chari khai kamibo se, nang Iniu charijiu kabam se paniu atu, aniu tu pikim raleng jengsu pa papum siak haise chari khai kamibo-e chiubo se dinkhai ni-e. Sibo jengsu Rapiu Jesu Khrista niu Samaritan mapui tu dinkhai kamibo kumjiu, chiudi Iniu pikhai rabo dui si sakmai hinana wadao khatdi chari lan lakge. Iniu pikhai rabo dui sira palungga duipin thiujiu ringbo dui si patu pikhaijiu tingtheng karingbo si thiumi rabo-e chiu dinne. Sijiu Jesu Khrista niu pikhai rabo dui sira sakmai wadaodi chari lan lakge chiubo-e. Sibo hiupuina lengsu charijiu bamsai, nang I di thaineng drug ga kaojiu bamsai, nang I di thaineng sex ga kaojiu bamsai, nang I di tazan tara leng jengsu maksai kadihpiri gu ngamkam ga aniu niu charijiu bamsai, sisiniu wadaodi aniu gu chari se pikim khai ngam lakge. Tingwang niu ronna nangtu atu aniu gu chari se pikim khai ngamme. Sibo jengsu tathoi lui padum 107 gu chariu rang 9 ga di chiujiu raokhai bamme. Tadui chari mai situ paniu pikim khai bi-e, khatdi mariu maitu kawibo siniu pi magiu khai bi-e. Haichiujiu tadui charijiu bamsai, nang I di hiupuina kalu lungga charijiu kabam misai, nang I di thaineng katamtambo kadihpiri gu tazan ga, kadihpiri gu tasen chalan ga, kadihpiri gu tamtam ga aniu niu phiujiu wrong way ga tadjiu bamsai, nang I di Jesu Khrista niu aniu leng jengsu chari khai mide chiubo silujiu Jesu Khrista gu nang I wang sai, Jesu Khrista niu aniu niu charijiu kabam si paniu pikim khai bine chiubo si I dinkhai lan ni-e. Sibo jengsu thaineng aniu niu haibo ladkeng tu silan lujiu pachang palingjiu aniu di Tingwang tu phuilujiu aniu di chari kimmai thiulu khe chiubo di dinkhai lan ni-e. Haichiujiu aniu niu pacharukbo ladbam ga phuilan nisai, John padum 19 gu jalairiang 30 phui sai, Jesu niu sibo jao si saklujiu dinne, haisi loi mide chiu dinne. Chiujiu haibo ladkeng haitu aniu niu haisi loi mide chiubo ladbam tu phui sai, haisi haichiujiu magenthiubo lad maksai, haisi loi mide chiujiu ngam kamakbo lad makge. Chiudi haisi niu dinbora, tetelestai chiubo Greek lad dinne. Greek ladga tetelestai chiubora mai khangkhat siniu chapao phunglujiu pa siniu sibo chapao si rui loi misai situ si tetelestai chiujiu paniu dinne. Hainiu dinbora, kam loi kam mide, loi khai mide, maksai pi loi mide chiu-e. Hainiu dinbora Jesu Khrista niu Calvary Cross paniu masing lujiu paniu saikiu mibo tingga Jesu Khrista niu paniu de din haibo ladkeng haise victorious maksai chari ngam lale. Paniu nuan gu payment, chamaina niu nuan kam kamibo sibo gu paman si pi loi mide chiu-e. Sai sibo jengsu karaibo Corinthian padum 7 gu chaleng 23 sai, naliutu paman pijiu Tingwang niu liu lubo-e. Sijengniu naliu maibang thiulan talo chiu-e. Sibo jengsu thainai aniu niu sirabo khat siniu, Jesu Khrista niu paman pijiu nangtu atu liu mide, nangtu atu sibo cross ga Jesu Khrista niu magenthiu kacharibo se phunglujiu nang leng aleng jengsu sibo paman si pi loi mide. Sibo jengsu thaineng aliu haisidi nuan pui ga talan mi makjiu Tingwang niu masenbo npuiga tadjiu kalungbo nahpui nahpiu thiulo khe. Khatdi John na dekam nang iniu nuan tenjiu bamniu tadi pachang palingjiu, karaibo John padum 1 gu salen 9 ladbam se, nang iniu pachang palingjiu Tingwang khuga manuanjiu, pakhuga aniu maokheng sai thainai di kuak khailujiu, aniu tu pijiu kasanbo ringting pithiu khaila naleng Tingwang niu masenjiu bamme. Sibo jengsu ai ndemra Tingwang niu already naleng aleng jengsu sibo Calvary Cross ga kamrabo ngamkam haise kamloi kam mide. Thaineng nang iniu di sibo ladbam tu silujiu, thaineng chiuwan gadi nang I aniu nuan tu madulujiu, Tingwang khuga aniu niu wang sai, Tingwang niu nang tu atu kasanbo ringting haise pithiu khaila mine chiubo di I dinsan khaila ni-e. Kanambo ladbam ga aniu niu phuilan sai, Jesu Khrista niu kanam thubo ladbam, dinkhai kamibo ladbam haise Luke padum 23 thalerang 46 ga phui sai, haichiu raokhai bamme. Siga Jesu niu pakhon tanjiu chane, Apiu yo, ahiupuina naben ga pikhaide. Paniu haise dinkhai lujiu saikiu mide. Haichiujiu haibo kanam thubo ladbam haise Jesu Khrista niu denlujiu, haichiujiu pa saikiu kamibo sai aniu ngao-e. Haichiujiu haibo ladkeng paniu den matingga, haiga chari maidung sira, Jesu Khrista kadihpiri tu nuan ran leng jengsu, wadaodi nuan teng kamakbo Tingwang nahpiu haise Calvary Cross ga maseng bamme. Chiudi siga kabambo, sibo chari maidung sira sibo gu pahot sitang lu makge, paniura taden thonjiu bamme. Maksai Jesu Khrista gu chaphai khu khoilujiu saoliu la chiujiu siga, haichiujiu taden thonjiu kamjiu bamme. Thainai haibo ladkeng niu dinra, nang i di kadihpiri ga Tingwang niu aliu leng jengsu tinkhai kamibo ngamkam tu simakjiu nang i di thainai kadihpiri ga lungjiu bamma. Tingwang sira aliu leng jengsu kadihpiri ga saikhai mine. Chiudi sibo wat tu simakjiu kadihpiri lulungga nang i di sibo chari maidung kumjiu, paniu masuang siakga Tingwang niu tatien kadijiu kamkhai bambo, chiudi paniu situ sitang lu kamakbo nang i di situ thiujiu bamma chiubo haidi nang i maningtao lana pageng bamme. Jesu Khrista niu aleng jengsu, naleng jengsu, aniu khamthiu leng jengsu, tingkum 2020 masuang aniu leng jengsu paniu magenthiujiu saikhai mine. Chiudi sibo wat tu sitang kamakbo nkengmai kumjiu nang i di thiu bamma. Wakjiu nang i di sichiujiu bamme sai, nang i di lunglilujiu Tingwang khuga mari wanglan lukhe. Tingwang niu aniu leng jengsu tingkum 2020 masuang saikhai mibo wat si thainai di pahot, pawat kabambo thiujiu bamme chiubo si dinkhai la ni-e. Sirona maza ga Jesu Khrista niu din kami kumjiu, Apiu yo, ahiupuina naben ga iniu pikhaide. Jesu Khrista niu kadihpiri kabam wan gadi papiu khuga depend thiu tantanbo, papiu khuga mangiu khaijiu tien thiubo niu ngao-e. Chiujiu pa kasaibo wan gadi, haichiujiu pakhuga paniu papiu khuga paringting pikhailu sailambo ngao-e. Haichiujiu hainiu palam nia ga aniu tu katikhai lambora aniu di aniu gu ringting ga pawan machang Tingwang khuga aniu gu ringting haise benlen khaijiu tatien thiubo mai thiuradi pageng bamme chiubo dinkhai ni. Sibo jengsu Tingwang niu papiu khuga kahaobo gasu di kaloi gu tangdi Tingwang khuga paringting benlen khaijiu tatien thiukhaibo jengsu tuhoira pa haira papiu benjap lak bamme de chiubo di dinkhai la ni. Sibo jengsu aniu niu haiga palam nia katibo haira Tingwang gu pahot tu aniu haibo Good Friday ga aniu di silan lukhe. Tingwang niu tinkhai kami tingkum 2020 masuang kamkhai kami ngamkam si patu kamalum maleng thainai di pumtan thiujiu bamme. David niu dinkhai kami, David sa Paul niu dinkhai kami kumniu, delosai singpai chamsi nchum ramai khuga ra kapangbo chamme, chiudi sisi ranlumai aliu khuga ra Tingwang gu pumtan-e. Haichiujiu aniu niu Corinthian padum 1 gu, haichiujiu aniu niu 18 ga phui-e sai, haichiujiu Paul niu dinkhai kami kumjiu, ranlu madao kami malung le, delosai, ranlubo dao mamai leng sisira matha nchum rabo chambo-e, chiudi ranlu madao, daolu kamibo lengra sisi cross gu chamse pumtan kabambo chamme chiubo-e. Sibo jengsu nang i di pachang palingga sibo cross gu pawat tu silujiu nang aniu di Tingwang gu npui ga tadsan lukhe chiubo di sijiu kanamga dinkhai la ni-e. Sai tuhoira aniu niu haibo Good Friday ga, Good Friday nai chiujiu Jesu Khrista niu singpai gasu senpad kamibo kanam thubo cham chania haitu aniu niu makhem chamlude. Haichiujiu sirona maza Jesu Khrista niu dekamjiu singpai ga tadkhai milo. Haichiujiu aniu niu tamtam made chiujiu aniu niu makhem chamlude. Haichiujiu aniu niu Jesu Khrista gu singpai gu wat tu silujiu, Jesu Khrista niu tinkhai kamibo wat tu silujiu, nang i di pasai suisan lujiu, paniu npuibo pui, katadbo npui tu majonjiu aniu di pachang palingjiu Tingwang niu ku kalubo nahpui nahpiu thiujiu kamajibo npui, Jesu Khrista gu singpai tu jonjiu lungsanbo nahpui nahpiu haise di haibo Good Friday nai, haichiujiu aniu thiusan lukhe chiubo dinkhai la ni-e. Haichiujiu thainai ronna maza wangkim wan gadi Rapiu nahpui nahpiu kathiubo gu kamajibo lulungga niu tadlujiu pazai niu liu kamibo mai ye chiubo aniu haichiujiu aniu kamaji bampuiga lunglenjiu lunglu khe chiubo di si dinkhai la ni ye.